कहो, दुनिया के मनई राखी बान्ह बान्ह अपने घरे दुआरे होइ गएन। ए अबै तक वहीं टिकी हैं, बतावा। अब इनका चली हम आनी के लियाई तब अइहीं। इनका ना जनात बा कोर पानी, गाय भैंस कैसे होई? बतावा, अब बुढ़ापा मनई कैसे कैसे आए, कैसे कैसे ना आए, उनका का पता बा भाई। तब अतनी दूर हम थक गए, ससुर का एक उतार देहे 1 किलोमीटर पहले से। बुढ़ापा मनई, ससुर का एक हमरे बतास पकड़ा था सरवा, हम गोड़न से परेशान रही थे। पता नाहीं घर, ससुर का एक इतना दिन आए होइ गवा, बिहान कया यही कवन है कवन नाहीं भुला जाए खोट। हे बचवा, हे, हे। हाँ काका। अरे मोतीलाल के घर यही है बचवा? मोतीलाल नाहीं, मोतीलाल काका। कैसे बोला था? अरे बताई, मोतीलाल वही हो, जानता है बुढ़ापा मनई जबान है। यही है घर ना? हाँ, हाँ, यही है। अच्छा ठीक बचवा, ठीक, ठीक, ठीक। इहे इहे घरा पता है, इतना दिन के आवा गवा ससुर के भुला गया। अरे भैया मोतीलाल, ए मोतीलाल। हाँ दादा। अरे बचवा, जय राम, जय राम, जय राम। अउ सब ठीक बा ना? सब ठीक बा, अपन सुनावा। ई बतावा। हाँ। ऊ राखी बान्हे आय। अच्छा। तू राजू, ओकर तू सभे रोक लिहा, तो ओकर सब ना जना राजू, बुढ़ापा मनई होई, हम कैसे कैसे जवन आए करत हई, अउ सब पार ना लगा रे। अरे, हमरे दादा माई न्याय न्याय चला कहाँ गया। गया चला गया, हाँ? अउ का? एक महीना बाद आई तो बिदाई होए। देखा बचवा, हम मानब ना, बिना लिया जाब ना। बतावा, भैंस खोलत रहे, तो घर्राय ले गए। बुढ़ापा मनई, हम कैसे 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 करत हई, हमार आत्मा जानत बा। है ना, ते बलवा बैठे। बैठावा जिन, यहीं लगते का बिदाई करावा, बिना हम लिया जाब ना। अच्छा। हाँ। तू तो बिदाई कर देते हैं, जा फिर लिया जा ना, अफनान आ। अफनान काहे ना रही, तू सभे राजू, यही कोई पार्टी आपन करावत है, धान निरवावत है, घरे काम करवावत है, हमरे ना काम बा राजू। अरे काम है, जा लिया जा ना, फिर अतना दिक्कत आ जात है। दिक्कत बहुत बा। जा, देखो, बुलाओ दादा माई, हाँ, तुरंत तैयार करावा। चला। हम बैठे अही, तुरंत तैयार करावा, हम बैठे अही। तैयार भई, देखा का करत बा यार, बुलावा। हमका बेर होत बाटे, हियां गोरू बछरू देखे के बाकी। अरे ले पेटी बक्सा अपन, जा लाइके। बहुत अफनान अहा कब से, पूरे साइकिल। का करी बचवा, समझ ना पाबो। बुलावा, तैयार भई, का करत बा? आवा जल्दी। का दुल्हनिया तैयार भई? दुल्हनिया? हे राजू, तैयार भईन? का बाबू? का रे, खुश रह, खुश रह, खुश रह। तोरे कुछ घरे दुआरे चिंता बा? त राखी बान्हई आए, महीनन बिताय देत है। हुआँ गोरू बछरू कैसे कैसे हम काटत हई, हमार आत्मा जानत बा। भैंस खोल के बान्हत रहे, घर्राय लै गए, बतावा, हमार गोड़ ससुर के चमक गा। ऐसे थोड़ा बीते, हियाँ यार तू टिकी हा, राखी बान्हई आयउ, यहीं रहि गयउ। का करी, माई बाबू ना आइहे, माई बाबू आइहे तब हम आउबे। तोरे माई बाबू के हम आशा न लग पाए, समझू कि नाय? तू चला ही लगते, लिया चलत हई, हुआँ कैसे कैसे काटत हई जवन आए, हम जानत हई। ऊ ससुर दूनो परदेस हाँ, कौनो कौनो चिंता फिकिर नाय ना, तू हियाँ आके बैठी हो, चल तैयार हो। हम बे माई बाबू ना जाबे। तोहार माई बाबू से हम बतला लेब, चला। चला, हुआँ कैसे कैसे हम काटत हई, जानत हूँ। हमार माई बाबू कहे, "जब तक हम आउब ना बिटिया, तब तक रहो।" अरे माई बाबू से हम बतला लेब, चला, चल बताई। भैया इनका समझाओ ना। हम का समझाऊं? भाई के समझाऊं? इनका समझाए गवा गा है, हैं? का समझावे भैया? भैया से हम बतला, भैया, भैया से हम बतला लीन। ना जाबे हम। माई बाबू से मिले ना पाऊं, नहीं तो जल्दी लिया जाए। इनका बहुत समझाए, अब का बताई, मानत है ही नाहीं। तो तैयार भई या, चल। अब रुकब ना 1 मिनट, चल। माई बाबू से मिले ना। माई बाबू तोरे जब अइहीं, तो हम बतलवा देब, मिलवा देब, चल, आव। उठा भाई, उठा, चल। चला जा फिर। चला जा, छोड़वा, तू बटू का होता है? चले जा, तू तो चले न पावत हो, हैं? आदमी का खाक तो जाना ना इनका? का फिर इतनी दूर यहाँ, तू हमका पैदल लिया चलबा का? पैदर लिया चलबा। आ तोर एक सहूर हमका नहीं लगला। का रे, तोरे साड़ी वाड़ी नाहीं रही, का ई पहिर के आई है तै? हमार माई बाप शहर में रखे रहे ना, शहरू कपड़ा हमका अच्छा लागत, ई सब पहिने थे आजकल। तोरे, खराब, तोरे लाज शरम ना आई ना? गाँव देहात के मनई देखी का? जमाना बदल गवा बाटे, बदल गवा। बदल गया, जमाना बदल गया। तोहरो घर सब ऐसे पहिने थे। अरे देख, हमरे घरे अब शादी बियाह जेकर ना भै पहिरत बा, शादी बियाह बा पहिरे ने, इहे लठिया देखत हउ, इहे लठिया ठोरमत लेबे तोरे। जमाना बदल गा बा, सब ऐसे पहिने थे। जमाना का बदल गा बा, हम बतावत हूँ, हमका तू अब यार मार मार याद ना रही, अब का बतावत हूँ। नान्हे से हम शहर में रही है तो हमका साड़ी वाड़ी अच्छा नाहीं लगे। हाँ, ठीक बा? हाँ, चला जल्दी जल्दी। चला। साधन फाधन देखा, रुकावत ही, कदान मिलिन जाए। पैदल ले चलबा, हम घरे लौट जाब, बता देत अही। अरे देखत अही कौनो साधन फाधन मिल जाए, तोरी की नाई, तैं तो जवान है, हम बुढ़ापा मनई, हम दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता सब जवन है, पैदल जात रहे। पैदल? अच्छा चला, हम लेकिन पैदल ना जाब, हम थक जाइथे। थक जात हो तू, चल नहीं सकत हो दो कदम? आवत है कौनो साधन फाधन रोकाई देब ना। इतनी दूरी पैदल चली जाए ना, का जानी कहीं साधन मिले। वह देखा बे, गाड़ी रुकावत है, रह, रह। ए भैया, ए, रोक के, रोक के, रोक के। अरे बचवा, साधन नहीं पावत अही राजू, काफी देर से हम परेशान है। यहीं ले जाए तनी मदाफरपुर भैया, हमका है, हमार पतोहिया, बहुत थक गई बाटे। हमें कुछ भाड़ा मारा जाता है, बहुत जल्दी में ही। अरे जल्दी में बचवा, छोड़ दे, जाना आए। छोड़ दे बचवा। रुपया लागे। 1000? हाँ। अरे बचवा, तो कम कइ दे। हम का करी, जल्दी में ही नहीं हमको। तो बचवा, आज तू भड़वा बहुत ज्यादा बतावत है यार। ए! ज्यादा कम ना होई, इमरजेंसी जात है। अरे तो राजू, इमरजेंसी में जात है यार, कुछ पुण्य कमाई लेवे, अरे बचवा, छोड़ दे। हमारे डीजल लागत तब चले, हमका का मिले, हमें बतावा। हाँ बचवा, ठीक है, तू कुछ कम न करबा? का बात करो, जल्दी बतावा दादा, हम लेट होता है, कहीं भाड़ा मारे। तो कम न करी रे, लागत बा। कम न करी, हम पैदल न चलब, हम इतनी दूर हम थक गए पैदल। ना चले पैदल, का बताई राम। अच्छा, एक काम कर, बैठ, बैठ, बैठ। चलो बचवा, देब हम 1000। बैठ, बैठ, आओ, आओ, आओ। चल, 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 अंदर हिल, अंदर हिल। अतनी मुश्किल से गाड़ी मिल जाए। हिल, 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 अंदर हिल, चल। बैठ, बैठ, बैठ। अरे, पेटी पकड़, पेटी पकड़। ए, कैसे? चलो बचवा, धीरे धीरे चला, जानता है, बुढ़ापा मनई। अरे, धीरे धीरे। हाँ, बहुत तेज जिन भगाया। हाँ, चला। हाँ, चलो, चलो, चलो बचवा। वो भाई, बहुत ज्यादा ले लिया है। नहीं, ज्यादा थोड़ी है। का बताई।